Guys. মাংস খাব নোৱাৰিব। যে কোনোবাই যদি Aphrangsi birta than thek-o aphrang kardom, jeng pajir pa kardom. Lapen birta lapang chengphi lonang, pini kopi pusi adap phrang along mate video nangvanpi nangkok ma pulote nanglitum madu ta chinilo. Social media along madu ta chinilo. Komatsi ning nangkerung, komatsi ning ke-oi along nangkepangnek thek, ning nangparong thek abangphu pulote Rublin Diary mate Rublin Rongpipi mate Doctor Kelongtang abangpi. Lason thakthaksi ilitum menmen sining kangder pen mate lason phone nangkok mate so khobor arjulong lok ma, ning duk meme. Labangsi ilitum non abangke alangliphan chomrong me mate hadak kapadodun long pameji aphan anuttin ta social media along chipostlo. Neli ta der unjona system asonlo. Jasta men pavang pakaji aphan mate neli ta nangkurlo ni, neli longle nangli ta men vang temelo, neli long nangphodun pulote neli nangli koson ma ning karong thek. Lason thotsi nangliphan mo madu alongle men vang pusita lason tha nangliphan ning parongji lapen lason athak YouTuber mate nangpaman vekji. To tangte alangli kangnek a video teme lang-ik chom tha. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Puta ningje longleji dingpiklo. Puthot chetong thulong pon ning arongpiklo lapen jongsi nanglitum non anta Rublin's Diary channel subscribe relam bote non ma subscribe hin non. Lapen oneng pu a dialogue ta ningje longleji dingpiklo. Lasi puthot lang pon thulo nang pini ke neng neng a video. To tang alangli dak kipu nanglitum ta arju pononglo. Video vanve yerding olo. Video ta vanongle yerding olo pu. Puvoiphite chethanamlo pulote alangliphan langhamlo pute me kri yang prop titi. Lasi nanglitum penang an abangpi abangphu teme alangli a page along kedo an abangpi abangphu teme cherapdun nangji. Mate alangliphan me an pidamdet pusita ilitum humri damni, alangli akorte ingvet lapen a-ik lapen ako ani pu api apo ta avelo pusi pu karjulong birta ateng pen pulote. Lasi ning duk meme alangli ko-an ke kabor-i, ipei apo avedet ta alangli pa-an ke kabor-i sita non apor ke arnam plangam det abangke ning duk meme. Ya. Lasi ilitum angdi angdon pen arnam ahirjume hangpidun paka senang lapen chomrong me chomrong so kedodun longji aphan kaike teme alangliphan hang anver sena. Pilo nangpater de pin pen. Himanta kipu. Nangtum jongsi chainong ok chungle pute hala pine phak ok chungle pu. মোৰ কাৰ্বি হ'লে গৰু মাংসটো মোৰ নাখাওঁ, হ'লেতো মোৰ মা হয়। আপোনাৰ মুছলিমবিলাক কি গৰু মাংস খাব লাগে? যদি আপোনাৰ গৰু মাংস খায়, তোমাৰ মা মাংসই আপোনাৰ খাই দিছে, এইটো আপোনাৰ জানিব লাগে। আমাৰবিলাকতো গাহৰি মাংসটো খাব লাগে, মোৰ নিয়ম আছিলে। চবে গৰু মাংস খাব নালাগে, গাহৰি মাংস খা। To tangte neli kipudun a dialogue lake, kipu to dak kali, ahok pensi neli kaningje, alangli video lang-ik chom tha. মুছলমানে গো মাংস খাব নোৱাৰিব, মুছলমানে কেবিনৰ কথা মানি চলিব লাগিব, হিমন্ত মামাৰ কথা হ'ল। আজি চলক হিমন্ত মামাক লৈ চিধা মেঘালয় গুচি যাওঁ। হিমন্ত মামাৰ যদি দম আছে, তেতিয়াহ'লে মেঘালয়ত যাইখিনি কওকচোন যে গো মাংস খাব নোৱাৰিব। হয়তো এনেকুৱা হ'ব পাৰে যে হিমন্ত মামাক গো মাংসৰ লগত মিক্স কৰি দিব পাৰে মেঘালয়ত। আমি যে ইছলাম ধৰ্মৰ মানুহে গো মাংস খাই আছো, এনেকুৱা কথা নহয়। খ্ৰীষ্টান মানুহে খাই আছে, মেঘালয়ত খাই আছে, আমি ইছলাম ধৰ্মৰ মানুহে খাই আছো। আৰু তাৰ পিছত আৰু এটা দৃষ্টি Lasi nanglitum video teme thek pononglo, kopilo. Chainong pulote lake ilitum ipei pusi pudamdet temele. Ante Khristan atum kipudun tot kali, kopi pasi chu nangji. Alanglitum ma chainong aroi alongsi pine hala Jisu pine pine mahang thek. Aphi ke chainong ham chuthudet. Jo, laso phuthak put penang an viral. Sitame Himanta Biswa Sarma kipu ni ba chainong ok chulong lilo pu bang tokling nangji. Point number one alam lake. Neli kipudam kaningje alam mange. Kalanglo. হয়, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কোৱা কথাটো হয়। এইটো মানিব লাগে। গৰু মাংস খাব নাপায়, সেইটো মানিব লাগে। যদি আপোনাৰ যদি নামানিলে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাটো এৰেষ্ট কৰিব। সেইটো কথাটো হয়। ঠিক আছে, এইটো ক'ব পাৰে। আমাৰ লোকে যোগাযোগ কৰিব পাৰে হিমন্ত লগত। সেইটো গৰু মাংস কাটিব নাপায়, খাব নাপায়, সেইটো কোৱাটো ঠিকে আছে। সেইটো মোৰ মানি আছো আৰু তাৰ লগত মোৰ যোগাযোগ কৰি আছে, জিন্দাবাদ এইটো ক'ব কাৰণে এতিয়া ভাবি আছে। To tangte lang-ik chomno alangli kipu a video. আমি গৰু নাখালে মুছলিমে মৰি নাযাওঁ। ঠিক আছে, ভাল হৈছে, এৰেষ্ট কৰিছে, মানিছো বাৰু। আপোনালোকৰ মানুহে যদি গৰু বিক্ৰী নকৰে নহয়, তেতিয়াহ'লে ঘৰ চলিবলৈ টান হৈ যাব, ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়াবলৈ টান হৈ যাব। কিন্তু সেই মুখ্যমন্ত্ৰীজনক মই আজি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছো লাইভৰ মাধ্যমেৰে, কে যে এই যে ব্ৰাহ্মণ সমাজক যে অপমান কৰিলে, তেখেতটোতো হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা তেখেতৰ নাম, হয়নে? মই জনাত তেখেত এগৰাকী বামুণ। এই যে বামুণ সমাজক যে অপমান কৰি কিনে যে এটা কথা যে ক'লে, এই যে গৰু খোৱা বুলি যে কথাষাৰ যে ক'লে বাহিৰৰ এগৰাকী পণ্ডিতে, তাৰ ওপৰত হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰে কি ব্যৱস্থা ল'লে? Lason thakthaksi nanglitum ta langpon iklonglo alangli kipu. Ala Meghalaya khangon ma. Ante chainong ok chungli pute alanglitum kopilo. Chainong ok chungli penta alanglitum pinang social media along pachethang nangpo ma. Alamthe ke. Lason si melo. Kijutsi video point number five along. Kijutsi angdeng a video along chethan nam phedo nang. Tuliram kipu mata bangke ipei ipu to. Mata ke pei ipu pulote avepin lo. Bharat Mata Ki Jai pamati. Bharat Mata pulote ipei ipu pu chobai alam lo ko loge CM nanglita. Alam than tabri. To tangte alanglitum kipu a video lang-ik chom. Bharat Mata mane lake Bharat ke ipei. Bharat Mata mane lake Bharat ke ipei. Lasi non ke bisa lo dopik mati dak ke ining na to. Aphrang si na itu aphan dak pini. Lasi thek pononglo Bharat Mata Ki Jai pulote kopi phan lo Bharat Mata pulote Bharat ke chini lang mo. Pan chini pute Bharat Mata Ki pake pei pu kali ke. Than tabri CM nanglita. Ningje pakatu. So guys, the video vlog balan cholo lapen langmesen bilang tum subscribe thala pen. Chokche lele det peten dia ik thala pen big screen alam mang nanglitum kaita pupri nang dalam mo poisa londe neli nam ik tiat po kardom.